Markachirinaka, ukhamawa nikhart'axa, aksa tuqinxa aruskipt'awayaraktan jilata Cancio Mamani, jupasa amthapt'awayarakipï kunjamasa akaxa colonialismo ukampixa religión católica wali ch'amampi mantawayaraki aka pueblos indígenas markanakasarus. Ukampirusa markanakasan saräwinakapax janiwa chhaqawaykiti saw jupax qhanañcht'awayraki. Uksa tuqitxa phust'irinakasa utjakirakiw Bolivia markasar, jupanakas wali yatxatt'atarakïchixay kullaka, ¿janicha? A ver, khitinakasa uñt'apxta markachirinaka, Siku Mamani wali uñt'ata jilatasti, sikus uka phust'añanakampi jupax wali chikanchasiraki kunaymani wakichäwinakana. Ukhamatwa jilatarux aksa tuqir jawillt'aniwaytan wali akaxa munasiña chuymampi, mä akhama aymar jilataxa investigador aymara, ukatsti phust'iri, jayllint'iri jilatasti purt'anisinxa jupax sipï: Semana Santa urunakanxa nayraxa akaxa jilpachawa phuqt'ayatanxa awtipacharuw mantxtan sasina. 21 de marzo ukkhakamax jallupachux, jallupachaxa tukxatt'awayxiw. Ukat uksaruxa mantawayxtanwa akasti awtipacha, juyphipacha, jan ukaxa ch'uñuchañatakiw jichhax wakichaña. Ukanakaw wali suma amtasitanxa khaya pachanakana, Semana Santa urunakax janikiwa akaxa sumpacha yäqatäkanti. Jan ukasti jichhürunakanxa, jilata Williams, aka saräwinaka, nayra saräwinaka, aymara, qhichwa, naciones indígenas markanakan saräwinakasaxa, jichhürunakana aka saräwinakampixa sawthapitaxiwa. Maysa tuqitxa católicos uka saräwinakampi, maysatxa jiwas markanakasan saräwinakampiwa sawthapitaxi. Ukhampinïskiwa, ukampirusa sapxakirakiw yatiyintatanakax janiwa ch'allquntatäkiti sasina, ¿janicha? Amuyatax ukax chiqäskapiniw, janiwa akaxa sañaspawa sincretismo, uka ukhamapinïkitix sasina. Ukatjamawa akaxa comunidades markanakasanxa phusart'awinakapa, thuqt'awinakapasa sarayatäskakipï. Ukampirusa kunapachatixa colonialismo, kullaka Sonia, mantaniwayax aksa tuqiruxa, akax chhaqtayañpï munanxa jiwasa markanakasan saräwinakasa, ¿janicha? Ukampirus janiw ukaxa jikxatasiwaykiti, jilatanaka, kullakanaka. Amuyataxa aka urunakax kunjamatix saskayäta, thuqt'awinakaxa utjiwa akasti comunidades markanakasan. Uksa tuqitchay yatxatt'añän kullaka. Uka wakisi, uka wakisi, munata markachirinaka. Inas jumanakaxa, ay, aka jilat kullakax mayjraksa parlixänayaxa, janjamakiw ukham lup'kti, inas saraksta. Jumaxa utjawi taypinxa ukkharux arxatt'asmawa, inasa jan walïkarakchiti, jumaw ukkharux arin arunirakïta, taqiniw arst'añasa, utjawi taypinsa aruskipt'añän, munata markachirinaka. Jichhakucha uñjt'añäni jilata Siku Mamani, jupax kamsarakisa Semana Santa urunakata. Kunjamatixa Semana Santa urunakaxa qallarataki Domingo de Ramos, jayukurutsti, ukatx tukt'ayatarakiwa Domingo de Pascua, jayukurur. Bolivia markansti saräwinakaxa mä costumbre y tradición ukhamarurakiwa jutataraki. Semana Santansti 12 platos manq'a kastanakawa yaqhipanakax phayt'asipxaraki. Ukürüxa janiwa wila aychax manq'añäkit sasina. Ukhamawa yaqha markat saräwinakaxa markasarux mantaniwayaraki. Markachirinakatx yaqhipanakaxa iyawsistanwa. Yaqhipanakasti janiraki. Jichhasti Siku Mamani, mayni investigador aymar jilata, ukhamaraki pachar jayllint'iri jilatax qhanañcharakistuwa. Semana Santaxa pä saräwinakarjamawa yaqhipanakat phuqt'ataraki sasina, akhamata. Y mucha gente hoy en día, pues, vive su sincretismo, ¿no? Por un lado, celebran palla palla, por decirte, en esta Semana Santa, y por el otro lado también asisten a las ceremonias religiosas de los católicos, ¿no? Inclusive hay muchas personas que parten de La Paz hacia Copacabana, entonces hacen su peregrinaje, ¿no? Entonces, ese es el sincretismo que vive el aymara actual. Jichhasti aymara qhichwa markanakansti saräwinakapaxa utjarakiwa. Ukanak amthapt'asaxa, kunjamäpachansa Semana Santa urunakana qamaräwinakasti, jallupachata mistsusinxa juyphipacharuw mantatäxaraki, chachapacharuw mantatäxaraki, kunakasta jaylliwinakasa jichhax ist'atarakini. Más o menos en el mes de marzo, ¿no? Acabamos de cosechar, entonces toda esa época se llama, pues, jallupacha. Después, el 20, 21, pasamos a otra etapa de la vida, porque en el calendario andino, ¿no?, aymara, solamente hay dos épocas. Uno es el jallupacha, ¿no?, tiempo de lluvias, y el otro es el awtipacha, o juyphipacha también algunos mencionan, ¿no? Entonces, ahora justamente, estos días estamos pasando a la época femenina, ¿no? A la época, no, perdón, a la época masculina. Entonces, en la época masculina ya no se interpretan ya los pinquillos. Ahora vamos a interpretar instrumentos como laquitas, justamente la danza de la laquita muestra cómo pisaban el chuño, ¿no? Ese simulacro hacen. Entonces, ahí también se interpretan otros sikus como pallapallas, después como q'ipichus van a interpretar en otras partes, después en la región de Oruro ya van a interpretar los julajulas para el 3 de mayo, ¿no ve? Los juras, los jurisikuris, como llamamos, ¿no? Esos también ya en tropas mayores igual se interpreta y se baila en honor a la fiesta de la Jach'a Qhana, Chakana. Achuwinaka apthapisinxa, juyphipacharuxay mantataxarakchixa, ukxaruxa waña juyratakiwa wakicht'ataraki. Jichhaxa pirwanakawa, sixinakawa wakicht'ata, ukanakaruwa sixintapxani jawasa, ukatxa inasa tunqunaksa sixintapxchin yaqhip chiqt'anakanxa, juphanaka, ukanakawa sixir uchata. Ukapi jichhürunakanxa bancas nax, ¿no? Ukanpi aymaranakax imasipxirinxa, nayrapachatpachxa, qullqïkaspas ukhamay, ukaxa marpach mistuñataki. Akürunakjamasti khaysa provincia Los Andes markanakanxa, kawa lurapxirïtayna. Kunapachasa kawaxa. También se hacían la kawa. Kunjamas kawañax ukanaksa armanukxtanay jichhürunakanxa. Kunjamas amt'ayapxita. Jiwakin kawaxa aksa muyunay kawantañänxa. Akaxa amparasa k'anantasiñaw siri achachilax, ¿no? Ukat akham muyupxirixa, ukanay mayni iririx utjänxa ukat. Ukaruy arkapxirinxa. Entonces, son costumbres que están desapareciendo. Ya no se kawa, porque las hermanas que iriris, ¿no ve? Las guías, digamos, de estos cantos, lamentablemente ya han fallecido. Entonces, ya las generaciones actuales ya no saben. Entonces, después había en la región del lago, por ejemplo, había también el negrito. Bailaban negro siñan siri achachilax, pä asnos irpt'ataw sariri. Jupanakay llamayt'añapax nayraqatax, janiw jaqix qallasiñapakitix uraqirux siriwa. Ukata negrito sarañapax, yaput yapu llamayt'añapax, kawkhan suma ch'uqinakax utji, ukat kuna apillanakas utji, ukatxa taqi kunay tunqs apsunipxirix, ukat uk pachpa asnot khumt'asitay, thuqt'asisay kawirinakatakix phayapxirinxa, ¿no? Ukaya jiwasan sarasax ukat. Ukhamaw nayra yatiyäwinaka, nayra saräwinakasa qhanacht'ataraki, jichhasti aka jakäwi uraqisanxa apthap saräwiwa jutayataraki. Kunata yaqhipaxa wali sarayastanxa católico saräwinaka. Ukxarukaxa, janirakipi armatäkitixa, saphinakasatxa. Pallapallat isthapit nas sariritwa. Thuqt'irixa. Pallapallaxa soldaditotay isthapisiñaxa. Ukatxa, ukanwa utji soldado pasaqhati sasa, ¿no? Ucht'asipxixa, ukay wali jiwakiriwa, waynakamasa jilïr tatanaka sutiriwa, ukar thuqt'asirixa, ukata jichhürunakanxa armanukxapxtanwa. Ukaxa aka Semana Santa kamisasa Jesucristo, ¿no? Ch'akkatawayatanaxa, ukamp chharqtatjamakiw ukaxa, uka mä costumbre utji, ukata jilanakaxa kipkakiraki, ukanx amtapxixa, ukaxa mä sincretismöxaspay jiwas aymaranakatakix. Maysatxa jiwasan phusanakasaski, ukatxa maysatxa religionarus jach'anchksnax ukhamaraki, ukat ukham ch'arqthapitatana uka pallapallaxa. Jilatanak, kullakanaka, ukhamawa Siku Mamani jupasa wali suma qhanañcht'awirakistu kunapachansa jichhaxa jikxatasxaraktan. Jichha, kullaka, uñtarakiñäni kunjämapachasa Semana Santa anqaxa markanakan, juma yattat uksa tuqit. Janiwa maysa markanakaru akhama Semana Santa urunakan nayax sarawayirïkti. Yaqhipanakax inaksa nayax sarirïstxaya, uka markan, khaya markan ukhamächixay saskaraksta. Juma, jilat, sarawayiritat. Sarawayt, ukampirus janiwa Semana Santa urunxa uñjirïkti, internet llika, televisión tuqi uñjatapï, ukat janiw uksarux purt'atäkarakitix. Janipï qamaratäkitix, kunjämatix akham uñkatasktan ay ukhamax. Jan ukasti, yaqha pachanakanx saratäski, ukata Semana Santan janikipï saratäkitix. Kunjämapachas khaysa Perú markana, ukisa. Jisa, pasiri alwawa mä kullakampiw aksa tuqinx aruskipt'aniwayaraktan, markachirinaka, jupa kullakasti sarakipï, akaxa, kawkhatsa jutawayatayna, nayraqat qhanañcht'apxäma, khaysa Cusco, Perú, uksa anqaxa markata jutawayarakitayna, ukat jupax sakirakistupï, uksa markanxa, jisa, wali ch'amampipiniw akaxa religión católicax mantawayi sasin, ukat utjarakchix uksa markanakan wali jach'a iglesias utanaka, janich jumanakax yatipxtawa, ukampirusa, jilatanak, kullakanaka, comunidades indígenas markanaka jakasipkakiw, niya 55 comunidades indígenas ukhaw utjatayna khaysa Perú anqaxa markana. Ukatxa yaqhipa comunidades markanakapanxa Semana Santa Tatitun jiwawipsa amtasipkarakiw, kunaymana sarawinakampisa sakiw arst'awayarak kullaka. Ukhamaw, sapa markanakana, naciones, ukhama jach'a markanakansa utjpachawa sarawinak, yaqhipanakax iyawsapxtanwa, yaqhipanakaxa janiraki. Ukhamakiwa, jilata, aka Cusco Perú tuqit uñjt'aniwa, akax aruskipt'aniwaytan kullakampis. Jisa, uñjt'añäni, kamsakirakistusa aka kullakaxa, kunjämasa khaysa Cusco Perú anqaxa markan. Pueblos indígenas anqaxa markanakana, kunjämasa amtapxi Semana Santa urunaka, jan ukax janicha amtapki, uñtañäni Perú marka, kawkhantix jakapxi 55 jila indígenas markanaka. Uksata yatiñatakixa, aruskipt'awaytanwa mä kullakampi Cusco markata, Alicia Choque Tinku Mamani. Jupaxa sawayiwa, religión católica wali ch'amampiw mantawayi markaparu, ukampirusa nayra sarawinakapaxa janiwa armt'atäkiti. En tanto ha sufrido una fuerte colonización. Sin embargo, nuestro amor hacia nuestro origen permanece en la fortaleza de nuestro espíritu. La Semana Santa ya se vive de diferentes formas. Sin embargo, conservamos nuestras comidas. Por ejemplo, en el día de Viernes Santo, que nosotros comemos los 12 platos, las comidas en mi zona, Cusco, que yo vengo, se preparan comidas con productos andinos totalmente, ¿no? Nos hacemos un pesque de quinoa, una lagua de maíz, y siempre están presentes nuestros productos ancestrales. Definitivamente el sincretismo es fuerte allá. Nuestras abuelas han sido educadas bajo el colonialismo, no educadas, diré, perdón, han sido sometidas al colonialismo, en tanto vivimos nuestra espiritualidad andina y a la vez vivimos el cristianismo. Así sucede allá. La Semana Santa más bella está en la ciudad de Ayacucho, un pueblo quechua, andino. La Semana Santa se vive totalmente de lunes a domingo con muchas festividades. Pero como digo, rituales ancestrales que se hagan en esas fechas no hay. Pero sin embargo, en Cusco están los pueblos como los Q'eros, la última nación inca, que ellos no festejan estos días, ¿no? Hacen su labor cotidiana, es como que no lo toman en cuenta. E igualmente muchos hermanos y hermanas que son fuertes a la resistencia de nuestra cultura tahuantinsuyana, igual, ¿no? No lo viven, ¿no? No lo tienen propio eso, tienen un sentimiento más de resistencia, de fuerza. Religión católica janiwa chhaqtayawaykiti espiritualidad andina. Cusco markachirinakaxa waqaychasipkakiwa Pachamamaru, lurasipkakiwa waxt'anaka, ch'allt'asipkakiwa wak'anakaru. Ukhamasti indígenas jaqinakaxa janiwa sinti yäqapkiti Semana Santa urunaka. En el pueblo de Ayacucho, en los pueblitos más adentrados en sus comunidades, los pobladores esperan el día viernes, especialmente las 6 de la tarde, ¿no? 18 horas. Esperan. A partir de las 6 saben que Cristo ha muerto. Entonces, a partir de esa hora hasta el domingo de su resurrección, es un mundo ilícito el que viven, ¿no? Es un mundo totalmente donde es ilícito. Se roban ganados entre ellos, sus productos, porque saben que el Hacedor Dios no los está viendo, ¿no? Entonces, eso se vive, ¿no? Ese tipo de tradiciones, ¿no? Como costumbres. Algunos lo ven perverso. Yo no sabría cómo explicarlo, sentirlo, pero pasan esas cosas. Waynanakawa jichhaxa wali ch'amanchasisipki Tawantinsuyu wasitata sartayañataki, kutt'xaña nayra thakhisaru, sasaw arxatt'awayi kullaka indígena Choquetinco Mamani, Cusco, Perú markata. Es inevitable el sincretismo, pero jóvenes, te comento que jóvenes en Cusco, muchos jóvenes en Cusco van despertando ya, ¿no? Yo conozco muchos jóvenes, sí, de entre 15 y 18 años, muy valiosos, que están muy fuertes en restaurar el Tawantinsuyu. Es decir, es volver a lo nuestro, a lo ancestral, a vivir como antes. ¿Por qué? Porque bajo este sistema de desigualdad no nos deja crecer. Mira, ahora actualmente estamos viviendo un mundo totalmente deshumanizado, desestructurado. Este orden, este sistema no es para nosotros y nos damos cuenta, ¿no? Entonces, por eso es que los jóvenes, muchos jóvenes en Cusco se están poniendo fuertes y ya no quieren vivir bajo este sistema, bajo este orden. Quieren volver a vivir bajo su sistema ancestral, ¿no? El ayllu, la minka, la mita, ¿no? Donde todos vivimos sin egoísmos y sin ambición, ¿no es cierto? Y sobre todo nos damos amor fraternal, por eso nos llamamos ayllu. Aka qhipa maranakanxa pueblos indígenas k'achata k'achatawa kutt'asipki nayra thakhiparu, religión católica saräwinaka saphintawaykchisa, janiwa t'unjawaykiti indígenas markanakan nayra iyawsäwinakapa. Munata markachirinaka, ukhamakiwa aka notas especiales ukanakasa wakicht'asiwayaraki, jumax uñjt'añamataki, jumaxa urasapaxa janikiw amtatäxiti, janikiw yäqatäxisa, wawanakarusa urasapaxa janikiw yatiyatäxiti, aka yatiyäwinakampixa inasa jumaxa amthapt'awayaraksta. Ukatakiw aka wakicht'awixa aka phuqt'asiwayaraki, ukhamata nanakaxa jumanakasa ukxaru arst'añasataki. Munata markachirinaka, sarantawayxañäni, ukhamakiw jichhüru Viernes Santo qamarasiway. Ukampiniskiw kullaka, sarantawayxañäniwa, ukampirusa qhanañcht'akipiniñäni tukt'ayxañataki, Bolivia marka estado laico ukhama uñt'atäxarakchixayänicha, aksa tuqinxa utjañapawa respeto a las creencias religiosas, sisnawa castellano arunxa, ukhamata jani akaxa kuna isk'achawinakasa, ñaqhachawinakasa, jiwas pachpa utjaskañapataki markachirinaka. Ukhamasti aka Semana Santa urunakana taqinisa askiki qamart'añän, askiki taqini comunidades masinakasampi, ukhamaraki akaxa familiares masinakapampisa. Sarawayxañän kullaka, jutirkamapana. Jutirkamapana munata markachirinaka, jichhürusti pelota mat'aqt'aña, pelota uksaru, aksaru jalanaqt'ayañawa, amtäwinakas utjarakchi, amuyumpipini, jan jilanchjäwinakampi munata markachirinaka, sarantawayxañäni, provincia. Naya sarawaya, sarawaya, anchhit mistusin, jamakiwa nayaxa jalawayaraki, khaysa provincia Aroma, municipio Calamarca, Vilaque markaru nayaxa purintawayaraki. Munata markachirinaka, lunes urusti yatiyäwinakampix kutt'anitakipuniniwa. Jallallakipan. Jallallakipan, taqinitakis.